Hello, loite ho, tuni jong thusim khat na ngai kit utin, amasa a isei u, koi ham alhisoh lou ding ti thusim, tuni part 2 na sei utin. Chule part 1 chu na ngai louva ahile description a aumin, description a hiche chu na ngai jou tengle, hiche part 2 hi na ngai a ahile na nga dinga hetthei ding ahi. Hijeh chun description a link aumin, hiche part 1 na vet lou laile na na vet dingin hung kitem uve. Part 1 a chu park a che jou uva, Ayu ahung kile, chun isei u hin tun part 2 na pan u hite. Hiche part 2 chu ahung kipat na hin, thusim hung kipat na hin, Ayu jong ana toh ngai bangin natong in achen ahi. Chule alangkhat na, Ika jong, ama jong, a college a apat na ahung doh in ahile, hiche ahung phen ahile, min langkhat na akhi chu ahung kilo ding e. Hichun ama in jong Ayu ahi seh in, ama jong ache phei in ahin ahile, hiche a chun aman ache phei in asei e, Ayu, jan hi a chu nei ngaidam mo, keima suhkhel imacha aumpoi, ati. Hiche a chun imacha seilou helin Hashimoto aume. Hichun ama in aging mo in atahsa ho chu atham lelen ahin ahile, Hashimoto ahi ahet phat chun ama jong alung ahangin thipbeh a chan aumin kile ding agon ahile, Hashimoto in asei e, nei ngaidam in, jan hi a chu kei suhkhel ahi e, atin ahile, hiche amani tia kihoulim hon pet tah chun, hiche Hashimoto sum abat ho loi, gunda ho loi chu ahung uvin, ani ni honin gari in aheng uvin, amani chu aman uvin apodoh tauvin ahi. Chule alangkhat na Ayu aloipa chun gari ahin tolin, Ayu koma chun ahung sei, tunia pat a hin nanop nop a navadoh thei tai. Ajeh chu Hashimoto, nangin sum napeh ji jong chu kei ageng ho, aguard ho khat toh kakihouvin, ama jong chu atha ding uvin kasei tai, ati. Hijeh chun imacha thu hel hel a aloipan tia agon chu Ayu chu alung ahang e, ajeh chu ama in nungah nu ding gelna a chu ama in Hashimoto chu sum apeh jeh a chule ama in hitia bol chu aloi hon imacha helou jeh a chu ama chu alung ahang e, hinla apao theilou jeh chun imacha asei theilou helin aume. Chule alangkhat na police hon jong hiche nungah nu man thu chu ahin khol pan tauvin ahile, phatseh a ache khompi jing, ava khompi jing, Ayu in akilhonpi jing chu mi jousen ahet jeh chun Ayu paper ho ahin ima jouse hin ama chu asutoh in Ayu chu mat ding tin police hon jong lamlen pang tina check abol uve. Hiche pet tah chun Ayu jong ahungin lamlen in ahung lhai phei in ahi. Hiche a chun police hon adong uvin ahile, ama chu apao theilou jeh chun thipbeh a chan aume. Chule atoh khompi ho tehsepu khat in jong ama chu apa jamdoh thei sah sah na ding a chun police ho chu ahung houlen ahile, hiche pet tah chu chance lah nan anei jin, hiche a chun Ayu chu ajamdoh in ahi. Chuin alangkhat na gunda ho loi in Hashimoto jong chu ama chu voh tan avouvin, tha ding, tha ding agouvin, ama chu voh tan avouve, ajeh chu sum apeh lou jeh ahi. Chule hiche gunda ho chun hiche Meka koma chun asei uve, nasama ipi nakiloi ham, nanamtui lheh e, tin a-eng eng in adai uve gunda ho. Hichun Hashimoto in asei e, ama chu lha uvin, ama chun imacha suhkhel aneipoi, tin atao tho in ahile, hinla hiche a chun gunda ho chun athusei angaipi pouve. Chule gunda pa in asei, nang hi keyboard me ong nathip hilou ham, atin, ajang louvin adai, thih hem khat hinla, hiche Hashimoto khutphang lai don tah chun abeh alut peh e. Hitia ibol eng lai tah u chun Ayu jong ahung e. Ajeh chu ama jong kung fu them tah khat ahi jeh chun ama jong gunda ho toh ahung kidel pan tan ahi. Gunda ho toh ahung kidel in khat khat in aman jong ahin bol, hiche a chun Hashimoto jong ahung thouvin, amani jong pangkhom in gunda ho toh chun ahung kidel e. Hiche achaina chun amahon jong Ayu chu ahin vo uvin ahile, hiche phat chun chomkhat uva Hashimoto in aga huhdoh in, hiche ahuhdoh chun gunda a captain pen pau ama chu ahung doh in, hiche a chun amani chu aga kidel lhon in ahile, hiche a chun, hichun, hiche gunda pa chun Hashimoto chu hiche atha phat chun gunda ho sese jong chu ajamdoh tauvin ahi. Hinla Ayu chu ajam pon, hichun police ho ahung uvin Hashimoto chu hospital a apui uvin, chule Ayu chu ipi dinga nangin ama hi natha ham, tin asei in ahile, ama chun imacha apao theilou jeh chun, ama hi kaloi ahi e, avanga ama nei jou jeh a ken kanei lou jeh a ken katha ahi. Chule langkhat a Meka jong chu police station in ahung in la, hinlah akan deh pon ahi. Hichun ama jong jail a ache in, Ayu toh aga kimuto peh e. Hiche chun Ayu tin akouvin le Ayu chun aina khatvei aga tongkha e. Hichun aman jong asei e, ipi dinga hitia hi najou jou nasei a, nang le lang na-o ham, kei jeh a ipi dinga hitia hi nangin, hitia hi nahinkho naphal jeng ji ham, tin asei le Ayu chun imacha adonbut pon ahi. Hichea chun numeinu Meka chu hakai in akap e. Hiche phat chun Ayu in jong akhutna aina chu nivei akhem in, hichea chun ama jong akile lut tan ahi. Hiche akile lut jou chun Meka chun Ayu chu akou kou jeng e. Chuin langkhat na ajing in amaho jong Meka jong a inkote toh potdoh ding ahung kigon ahile, hichea chun Ayu aloipa chu ahungin aman ahung sei e, hiche naloipa Ayu chun lekha nahin thot e, atin le aman, koi ham Ayu, ati. Hichea chun aman jong akhut in khatvei aga tongkhan ahile, hichea chun Meka jong chun ahin hethem pai in, hichea chun ama jong ahung potdoh in, anute ni chu ahin dalhan, mun gamla thim in ahungin, hiche lekha chu aman khu mu lou jin aloipa chu asimse e. Hichea chun aloipan asei e, Meka, nangin kanung hin jui jui da tan, chule gel jong hin gel da tan, ajeh chu kei kakhut hi nang huhdohna apan vanga hi kei khut hi atheng lou ahi bouve, lung jong nei lungset tahih in, tin lekha ahin jih e. Hiche thu chu aman Meka in ajah phat in ama jong alhi asoh e. Hichea chun aman asei e, aloipa koma chu, khatvei Ayu toh nei kimuto sah in, ati. Hichea chun aloipa alung ahangin, nang jeh a hichan chan genthei athoh ahitai, avel kiti nakimuto hon lou ding ahi, atin aloipa jong chun alung ahangin Meka chu ahouse in ahi. Chule alangkhat na Hashimoto athi a, koi pao chu ama chu athi lou ahi, ajen dang uvin damsel in hospital a aum e. Hijeh chun Ayu jong chu jail a patna ana lhadoh ahitai. Hichea chun doctor ho khat ahungin, mi khat in nakimutopi nom e, ati. Hichun Hashimoto aga kinunghei le anung langa chun Meka ana um e. Hichun Meka in asondoh in asei e, nikhat nia thilsoh chu ken nang kajep kha ahi e, hijeh chun nei ngaidam in, ati. Hinlah Hashimoto in asei e, ahipoi e, ken nang toh Ayu kikah a nangni suhkhen ding kati a chu ken saja kamat ahi, nang joh in nei ngaidam in, tin hiti chun Hashimoto in Meka koma chun ngaidam akithum in ahi. Phat ahung chen, hiche kum ni jou chun Meka jong chu piano langa athem tah khat ana hi e, chule ama hi amit jong khu ana mu tan ahi. Hichea chun ama in show abol jin, mipi tam tah tah jong ahung ji e. Hiche chu angainom ji lheh uvin ahi. Chutoh kitoh chun hiche nikhat, hiche piano aman talent abol chai chun chomkhat jouvin Hashimoto toh akimuto lhon e. Hichea chun aman Hashimoto koma chun asei e, Ayu umna nahet nem, tin adongin ahile, hichea chun Hashimoto in aseipeh e, Ayu chu nalungset nalai ham, amasa a kei eibol jong nahet lou ham, tin aseiyin ahile, hichea chun aman asei e, Meka in aseipeh in, hiche amasa a thilsoh chu ken kho kamu lou ahi, Ayu kahisah a ama huhdoh ding kati na lama, hiche akidel ho chu kho mu lou hel a ken hitia kahung jep ma ahile, hichea chu ken nang joh kajep kha, gunda ho chu jamdoh uva ahi, Ayu in imacha suhkhel aneipoi, ati. Hichun hi chu Ayu in akilah in, kamitlhi ahung thi e, hinlah apao thei lou jin, imacha sei lou hel in aum e, chule achem ho jong aman akichoi jin, chule ama jong ding jang pet in nang komin ading e. Hichea chun police ho ahung uvin, police ho in ama chu amat u ahi, hinlah ama suhkhel chu imacha umpoi, ama jouse joh kei suhkhel ahi, tin aseipeh e. Chule alangkhat na Ayu jong chu mun khat, city khat na hin aman jong na atongin ahi. Hiche anatohna a hi ama hi nikhat in ahe he in ahile, hichea chun Meka ahung e. Meka ahungin ama in mun jouse a hiti chun Ayu chu adongin ahile, koiman ahepha pon ahi. Ayu min chu koiman ahet lou jeh chun ama jong alung ahang e. Hichea chun ama jong asam lele jengin ahile, hichea chun koima jong amu deh pon ahi. Hichea chun ama jong muntin gamtin adongin, hichea chun hiche anatohna uva alen lang ho tong chun akihou ve. Hinlah koiman Ayu um lam kahe khapoi, ati. Alangkhat na Ayu chu insunga ama hinna atoh a, hichea chu um ahi. Hichea chun aloi khat ahung e, aloipan asei, hin tong lolo jo, khulanga khu itoh dia um e, ati. Hiche ahung sei jou chun ama jong Ayu in jong pam langa ama min kikou chu ajah jeh chun ama jong pam langa ahung doh e. Hiche a chun pasal khat nin asei e, Meka koma, numei nahi jeh a ima kalo lou hi naval tai e, aban nabol beh a ahile police kakou diu tai e, ati. Anung langa chu Ayu chu kisel ahi. Hiche a chun numeinu jong hitia thu apeh phat chun ama jong lhasetah in potdoh ding akigon ahile, hiche atohkhompi ho mi khat nin Ayu kom chun asei, nang min jong Ayu hilou ham ahi, tin ahile, hiche a chu Meka in ajeh in Meka ahung kihei jin adong in ahile, hiche a chun Ayu chu akisel e. Hiche a chun kasei khel hon ahi bouve atin ahile, hiche a chun Meka chu akile kit tan ahi. Chule amaho jong aga kikhen cheh uvin ahile, hiche a konga Ayu konga khi chu aloipa natohna manchah khat toh akikai kha jeh chun ama jong aga kikhen hon le, hiche khi chu ahung kitang lhan. Hiche khi chu Meka in amu phat in ama jong hiche a chun ading den in avet le, anung langa chun gari khat ahung e. Hiche phat chun Ayu ahung lhai in, hiche Meka chu ahung huhdoh in ahi. Hiche phat chun Meka in adong in, nang Ayu nahi ham tin asei in ahile, hiche a chun Ayu in jong akhut nin khatvei aga tong khan ahi. Hiche a chun Meka jong akipah lheh jeng in, chule Ayu jong akipah lheh jeng e. Hiche a chun amani jong akihoulim in, hiche a chun akichop to hon in, hiche a chun thusim jong akichai tan ahi. Tunia thusim icheh u hiche a chun akichai tan. Chule loite ho thusim nangai nom a le like, share, subscribe neibolpeh dingin kahin tem e.